E u cchiù tempu eu sunava ca zampogna. U mastru da ballu, sapiti cu u faciva u cchiù tempu? Dinisi Sebastianu, ch'è me cugnatu. C'è un motivu particolari pirchì u faciva? No particolarità, sapiva tuttu l'ambienti, a cu ci spetta e a cu non ci spetta u primu. Però, prima basa, quandu vinivanu da fora zona, avevanu ad essiri preferiti. Bravu. Ed è cusì u regulamentu. E a mia sti cosi di regolamenti m'ata a diri. Esattu. E allura, unu di fora zona e unu di nta zona. E non quantu unu si menti mi faci u mastru da ballu, havi ad essiri portatu. Portatu. E pi mia era Dinisi Sebastianu. Bravu. Chi sapiva fari tuttu. Si nc'era nu sbagliu, dimmi na cosa, e picchì? Tu canusci, quandu tu jisti fora zona non si mintutu arreti a porta, si preferitu. Ora nta nostra zona, quandu veni unu i fora zona, havi ad essiri preferitu. È cusì o non è cusì? Giustu. È cusì. Oh. E allora? Amu a sonari, pirchì viditi chi nc'eranu 40, 50 cristiani, non è ch'era unu, sulamenti i festi i carnevali. I festi i carnevali ncuminzava, per esempiu, giovedì grassu, giovedì grassu, non si guardava nenti, vernardì, sabatu, duminica, lunedì, martedì a chiusura. Martedì si sunava finu a ghiornu.